Poloko. Nemiya se poloko uan tekitki kakta. Iteko kitlamamaltiaya ika akatl, kohtli noso san tlin ueli. Okse poloko okitlamamaltihkeh ika miyek akatl, niman on poloko xok kewaya on tlin kimamahtiaya. Kuakon on iteko yan kipewihtinemiya okihlih on iteko on poloko: "Nikan ma tiktlahkaltewakan nin poloko, pampa xok kewa tlin kimamahtiu." Kuakon on iteko okihtoh: "Nikan xtlatemoltili, nikan ma nokawa." Kuak tlatemoltilihkeh on poloko, uahnahman, onotzehtzeloh, opeu nehnemi, kinemilihtiaya kanika yas. Un burro. Había un burro que era muy trabajador. Su dueño lo hacía cargar con el carrizo, leña o cualquier cosa. Lo hicieron cargar mucho carrizo que ya no aguantaba su carga. Entonces, el dueño que lo arriaba le dijo al dueño del burro: "Aquí hay que tirar el burro porque ya no aguanta la carga". Entonces el dueño dijo: "Hay que bajar la carga aquí, aquí que se quede". Le bajaron la carga al burro. Este se entristeció, se sacudió y empezó a caminar pensando por dónde ir. Kuakon okinamik se kaxtil, okitlahtoltih: "Kanon tiau?" On kaxtil okihlih: "Nehua niau neka, kampa xakah nechitas, niman xakah nechihlihtias ika xok niueli nikinpahpachowa on kuanakameh". Kuakon on poloko okihtoh: "Mowan nias, nehua noihki, nikan onechtlahkaltehkeh, ika xok nitlayeua, ika yau notlamamal". Kemah, oyahkeh san sekan. Ihkuak ye wehka yayah, okinamikeh se chichi. No kitlahtoltihkeh: "Kanon tiau?" Chichi okihtoh: "Onechalkixtihkeh ichan noteko, pampa xok niueli nikaltlahpia". Okihtoh on poloko: "Tehuameh no otechtlahkaltehkeh, pampa xok tichikahtokeh. Aman tiauih san kanon tonmikih". Ihkon onosentlalihkeh on yeyimeh yolkameh, oyahkeh wehka, xokaman okimintakeh. Ihkon impan onochiu in yolkameh, pampa xok chikahtokeh. En eso se encontró con un gallo y le preguntó: "¿A dónde vas?". El gallo le dijo: "Yo voy donde nadie me vea ni nadie me esté diciendo que ya no puedo pisar a las gallinas". Entonces el burro dijo: "Voy contigo. A mí me dejaron tirado porque ya no aguanté mi carga". Entonces se fueron juntos. Cuando iban lejos, se encontraron un perro. Le preguntaron: "¿A dónde vas, perro?". Dijo: "Me sacaron de la casa de mi dueño porque ya no puedo cuidar la casa". Dijo el burro: "Nosotros también nos tiraron porque ya no tenemos la misma fuerza. Ahora vamos por dondequiera hasta que muéramos". Así se juntaron los tres animales, se fueron lejos y nunca los volvieron a ver. Así le sucedió a estos animales porque ya no tenían las mismas fuerzas, los dejaron abandonados. On yeyimeh papalomeh. Ipan se tiotlak kakta, ipan on mestli mayo, tiotlak tonaltetlatiaya. Yeyimeh papalotzitzimeh, se istak, se chichiltik uan okse kostik, naltiayah itzintlan on ipetlanalwan on tonaltzintli. San niman ne ilwikak oualtlatlileu, kemah, wehweyi atzintli opeu uahxintika. Ik nomanawiskeh itech on kiautli, on papalomeh opatlankeh neka inchantzin. Ik kinextitoh on tzakuihlotl tzaktikah. Uan san tlahtlapatikeh kaktah, okipolohkah intlatlapowilis. Las tres mariposas. Érase una tarde de mayo, tarde calurosa. Tres maripositas, una blanca, una roja y otra amarilla, jugaban alegremente bajo los rayos del sol. De pronto, el cielo se puso gris y gruesas gotas de lluvia comenzaron a caer. Para librarse del aguacero, las maripositas volaron hacia su casita, pero hallaron la puerta cerrada y, loquillas que eran, habían perdido la llave. Nisiu noskaltiaya se xochitl chichiltik, kipiaya ueueyaktzin kostik petlani. On yeyimeh papalomeh ononisiuihkeh itech on xochitl chichiltik niman okihlihkeh: Xochitl chichiltik, ¿titechkauilia ma tiiyanakan itech on moyolihtik chika panoua in kiautli? On xochitl chichiltik otlanankilih: Niktlapachos ika miyek paktli yayin papalotl chichiltik, uan in istak ka. Tla tokniu istak xuelis kalakis, okihtohkeh on oksekimeh, xtikseliah mokahkaltzin, tlaxtlaui. Cerca crecía una flor roja con rayas doradas. Las tres mariposas se acercaron a él y le dijeron: Tulipán, ¿nos permites guarecernos en tu cáliz mientras pasa la lluvia? El tulipán contestó: Abrigaré con mucho gusto a la mariposa roja y también la amarilla, pero a la blanca no. Si nuestra hermana blanca no puede entrar, dijeron las otras, no aceptamos tu hospitalidad. Gracias. San ken tlapayautikatka sanoye. On papalomeh opatlankeh itech se askalxochitl. Kuali askalxochitl, tiknekisiah kan nochi paktli titechkauilisia titotlalisiah ipan moyolihtik chika panoua on kiautli. On askalxochitl okihtoh: Nikuelitasia sanoye nikinkalaktis yayin papalotl istak, pampa tlahtlacha ken nehua, in oksekimeh xnikneki nikintlapachos. Kemah on papalotl istak okihtoh: Tla nokniuan xuelis kalakiskeh, xtikseliah moteiknelilis, tlaxtlaui. Niman opatlankeh san sekan on yeyimeh. Seguía lloviendo copiosamente. Las mariposas volaron hasta un lirio. Buen lirio, ¿serías tan amable que nos permitieras posar en tu cáliz mientras pasa la lluvia? El lirio dijo: Me gustaría mucho albergar a la mariposa blanca porque se parece a mí, pero a las otras no quiero cobijarlas. Entonces la mariposa blanca dijo: Si mis hermanas no pueden entrar, yo no acepto tu favor. Gracias. Y volaron juntas las tres. Ik uehka itech on amoxmeh, on tonahli okimat kenihki nonekiyah on papalomeh. Uan ika paktli oksehpa ouahtlauiloh on tonahli, ik okinuahchiuilih iminmahtlapaluan. On papalomeh otlayehyeualohkeh itzahlan on xochimeh uan oyahkeh inchantzin. Yotlapohka ika on tonahli. Desde más allá de las nubes, el sol se había enterado de cómo se querían las tres mariposas y alegre volvió a brillar para secarles las alas. Las tres mariposas revolotearon entre las flores y se dirigieron a su casita, cuya puerta se había abierto al último rayo del sol.